Добрый день. Сайн байна. Ага. Скажите, пожалуйста, как вас зовут и из какого района вы приехали? Меня зовут Нарбоева Лариса Цидинжаповна. Я приехала с Закаменского района, села Хуртуги. И я сегодня на этой выставке участвую второй раз. Первый раз я приехала, это в ноябре, да, 25-го было, первый чемпионат. И сегодня, когда мы на первый чемпионат принимали участие, там мы показывали, ну, это по-закаменски как-то выделывается, выделываем мы это, шкуры ягнят мы привозили, да. И нынче уже мы начали выделывать по-современному. Там это, ну, химического состава, по составу химическому, ага. Вы сказали, что, ну, вот, выделка по-закаменскому, ну, это как, можете рассказать? Ну, по старинке, да? А я там и фэмрам где-то. Ну, там. Это примерно как делается, можете рассказать? Сперва вот сырую шкуру замачиваем, оставляем, ага. А потом стирка идёт, ну, мездрение, потом замочили, потом, буряадаар хэлэхэнгөө. Буряадаар хэлэхэдэ, тэрэ нэн түрүүн арһаяа дэбтээнэбди, хара гурил шанаад, шэнгэнээр шанаад, тэрэ гурилаа хуу дэбтээгээд лэ, юу хэнэбди, дулаан газар орхинобди, хоёр-гурбан үдэр соо дэбтэнэ. Дэбтэһэнэйнгээ һүүлдэ тэрэниие уже талхиданабди. Талхидаад, юугээ, ну, хатасарынь эрьюулгэдэнэбди, хамаагүй талхяаршье талхиданабди. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ юугээ угаанабди. Угаахадаараа һайнаар Тэрэ хуушан эрьюулгэ дээрэ эрьюулдэг, а? Ну, эрьюулгэ дээрэ эрьюулнэбди. Тиигээд лэ һайнаар угаагаад лэ, дахин тэрэниие эдеэшүүлнэбди. Эдеэшүүлхэдээрээ тэрэ эльгэ түрхинэбди. Эльгэ түрхихэһөөн урид үшөө юугээ түрхинэбди. Сагаан эдеэгээр эдеэшүүлнэ ха юм бибди даа. Эдеэшүүлээд, тэрэниие тоже лэ һэм талхяар талхиданабди. Тиигээд гараараа зөөлэн болоторынь тоже юугээ яанабди. Гараараа тоже талхяаршье талхиданабди. Ну, гараараа мушханабди, зөөлэн. А тэрэ сагаан эдеэ, эльгээр түрхихэдөөрөө яанаб, тэрэ зөөлэн болгоно гү? Зөөлэн болгоно, аха. Тиигээд һүүлдэ тоже хуу тэрэ юугээ сайса угаагаад, дахин үшөө тэрэ хорхой шумуулай, диккэнтиие, юу яанабди, утанабди. Утахадаараа тэрэ газар малтаад, тэрээн соогоо юугээ хэнэ ха юм бибди даа. Үмхи модоной голынь, ну, тэрэ, тэрэниие яагаад лэ, хамаагүй шабааһа, мориной бааһа юумэ хээд, тэндээ яагаад, дээрэнь иигээд, арһаа барихадамнай тэрэ шара гоё үнгэтэй болоно. Тиигээд хорхой шумуул эдинэгүй л даа. Үни удаан тэрэниие эдлэнэбди, байлганабди, юумэн эдихэ. Ну, моль юумэн эдихэ болоно ха юм даа. Но ехэ һонирхолтой байна л даа, тиигээд. Би бага байхадаараа баһа хараһан байнаб тиимэ эрьюулгэнүүдые. Манай тойнууд баһа хэдэг байгаа. Бидэ арын захада эрьюулгэ дээрэ ошожо, бага байхадаараа тэрэниие баһа эрьюулдэг байгаабди. Тиигээд заахан һанаад байнаб тэрээн тухай. Аха. Тиигээд. И давно вы начали заниматься выделкой овчины? Выделка овчиной, би хадамда, ну, зааханһаань, абгазай, папайгамни эгэшэнэрни, абгазайнарни байһан байна. Тиигээд тэрэ хуу урданайнгаа юуе хэжэ байһан, мүнөө тээ хуу үгы л даа, наһа баршоо. Тиигээд тэрэ хэжэ байһан юугээ саашань үргэлжэлүүлхэ һанагшаб. Тиигээд лэ элдэгшэб. А так тиигээд 2009 ондо болоно гү, 10 жэлэй саада тээ би тэрэ дополнительное образование, кружок дээрэ хүдэлэгшэ байһан байгааб. Тиихэдэмни тэндэ тоже нэгэ үедэ тэрэ буряад заншалаа һэргээжэ, тэрэ ремесло предков, помню, юу бэшэгшэ һэм даа, проект бэшээд, тэрээгээр хүдэлэгшэ һэм даа. Тиихэдээрээ тэндээ юу хэдэг һэм бибди гэхэдэ, арһа шүрбэһэ, выделка диких животных гээд байгаа, тэрэл юунэй, благородный мех гэгшэ һэм бибди даа, булганай, юунэй, юу элдэгшэ байһан байгааб. Тиигээд тиихэдэ тоже хонинойнгоо арһаа элдээд эхилээ һэм даа. Тиигээд, ну, ехэ трудоёмкая работа, ну, хүндэ ажал ха юм даа. Тиигээд лэ ехэ поддержка болоо гээшэ гү даа. Тиигээд, ну, хээд лэ байгша һэм даа. Тиигээд энэ мүнөө ехэ юу эхилээд байна ха юм даа. Ехэ энээндэ ехэ һайн юумэн эхилээ гэжэ һананаб, действительно, вот, буряад зон энэ заншалаа орхингүйгөөр, арһа шүрбэһөө элдэжэ, ну, һэргээжэ, урданайнгаа юуе мартангүйгөөр лэ хэжэ байхада ехэл гоё байнал даа, ехэл һайн юумэ эхилээ гэжэ һананаб энэ Хамба лама Дамба Аюшеев, тиигээд лэ иигэжэ һананаб, энэ буряад заншалаа һэргээжэл ходол, бултадаа, үхибүүдтээшье дамжуулжа, бултадаа дэмжэжэ, энэ буряад заншалаа дэмжэжэл, бултадаа лэ буянтай, бурхантай, һайн һайханаар ябажа байял даа гэжэ хэлэхэ һананаб даа. Һайн даа, ехэ гоёор хэлэжэ үгөөт. Баяртай. Да, баяртай. Сайн байна. Сайн байна. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта, хаанаһаа ерэһэн болоноб? Би Шэнэхээнһээ ерэһэн Түдэбэй Мажагма гэжэ нэрэтэйб. Энэ хони арһа элдэлгэ оёдолдо үнинэй хабаадалсана гүт? Үнинэй, яһала үнинэй хабаадалсанаб. Хэтэл ябадагби иимэ хабаадал. Одоо мүнөөдэр хоёрдохи һуури эзэлхэдээрээ, тиигээд юу хэлэжэ үгэхэ байнат? Би хоёрдохи һуури эзэлхэдэ, энэл арһа элдэбэлхэ, энэ оёдол гаргахые, энэ хэжэһэндэнь ехэ баяртай байнаб. Энэ Шэнэхээнэйнгээ зүгһөө. Иигээд манай Хамба лама иимэ конкурс, чемпионат иигээд ябуулжа байхада юун гэжэ һананабта? Энэ һайн, ехэ һайн гэжэ һананаб. Энэ хубсаһаашье оёхо, энэ арһаашье элдэхэ юумэндэ ехэ һайн байна гэжэ би һананаб. Вот арһаа элдэхэмнай баһа һайн гээшэ бэзэ даа. Сагаан эдеэгээр элдэхэ. Хиимгүйгөөр элдээшье һаа болохо, хиимэтэйшье элдээ һаа болохо. Хуу алишье талаар хуу болохоор байна. Танар ямар аргаар, хуушанаар али шэнэ аргаар элдэдэг гүт? Би шэнэ аргаар элдэжэ үзөөдүйб, хуушан аргаараа элдэнэб. Хөөрэжэ үгыт, яагаад Шэнэхээн буряадууд арһаа элдэдэг бэ гэжэ? Яахан даа, һүеэ машиндаа ташаһан, гарай сагаан гэжэ һүеэ машиндаа гаргадаг. Үгы һаа хөөрүүлээд, үрмыень абаад, айраг болгоод, айрагаа эһээгээд, тэрэнээ бүлөөд, тоһыень абаад, аарсан болгодог гээбди. Аарсан болгожо абаад, тиигээд арһандаа эдеэ хэдэг гээбди. 7-һоо 10 хоног жэшэдэг гээбди. Жэшэжэ элдэдэг гээбди. Маажажа. Тиигээд тэрэнээ мушхаха. Тиигээд таталха. Иижэ элдэдэг гээбди эдеэгээрээ. Тиигээд тэрэнээ элдэжэ барахадаа, хоёр дахин тиижэ элдэжэ бараад, утадаг гээбди. Үхэрэйнгөө шабааһа буталаад, утаари гэжэ доошонь малтаад. Тиигээд тэрэнээ утаад хадамнай арһамнай шара болодог. Тиигээд тэрэ утаарияа эльгээр, баһа эльгэдхэ гэжэ байдаг. Эльгэдхээд угаадаг гээбди. Эльгэдхэдээрэнь арһанда юун болоно гээшэб? Эльгэдхэдэ тэрэ зөөлэрнэ, тэрэ шара юуниинь, утааниинь бэедээ шэнгэжэ һууна. Тиигэдэг лэ даа. Тиигээд энэ утаартай, энэ өөһэдөө гараараа элдэһэн арһандашни юу үгы байдаг, аллерги үгы байдаг хүн. Хиимын юумэн орохогүй болоходоо, энэмнай аллерги үгы, сагаан эдеэгээрээ элдэһэн болоходоо. Тиигээд энээгээрээ яаһан зоншни, нэгэдэ дулаан. Гарахада хүйтэндэ хүлдэхэгүй, зузаарахагүй, дулаан байдаг гээшэ даа. Тиигээд тэрэ арһанай тоһотой байха, тэрэниинь яагаад гаргадаг бэт? Тоһотой арһаяа халимыень шудараад гаргадагбди түрүүн. Халимнаа, тиигээд тоһыень элдэб янзын зүйлөөр абаха арга байха, тэрэнээ юугээ хюһаад лэ, тэрэ тоһотой арһаяа хюһаад, хара шоройгоор баһа нэгэ бага жэшээд, хара шоройдо дараад, хара шорой дээрэнь иигээд шиигтэй шоройгоор дараад, дахин шудараа һаа, тэрэ тоһониинь абтадаг. Танар тиигээд мүнөөдэр тэрэ хуушан аргаараа элдэжэ, энэ хоёрдохи һуури эзэлһэн болоно гүт? Би тэрэ хуушан хууряараа элдэһэн гансал арһатай, утагдаагүй. Тэрэнээ лэ абаад ерээб. Тиигээд хоёрдохи абаа гүт? Тиигээд хоёрдохи абаа. Зэ, ехэ һайн, тиигээд бол ехэ һайн шанартай, ехэ арһа элдэһэн байгаа ха юм, тиигээд хоёрдохи үгэһэн байгаа хадаа гэжэ би һананаб. Тиигээ гээшэ гү даа, би баһа тэрэмни утагдалгүй, тэрэнһээ бэшээр хуу элдүүри эд болоод байна. Угаагаад байна, тиигээд утаалгүй гансал утаад. Энэ үбэл хүйтэндэмнай утаха аргагүй байна гээшэ даа. Тиимэл даа, газаа ехэ ажалтай гээшэ даа. Тии, ехэ ажалтай энэмнай. Хоёр-гурбан арһан болоогүй һаань, утаха аргагүй. Хоёр арһаа урда урдаһаа баряад утадаг гээшэ бэзэ. Тиигэжэл байдаг лэ даа. Тиигээд тэрэнгүйдэл бидэ аргагүй байна. Танай үхибүүд, үри хүүгэд иигээд энэ арһа элдэлгые, оёдолоо иигээд мэдэхэ байна гү? Ехэ басагамни мэдэхэ. Хоёр бага басагадуудни оёхоо мэдэхэ бэшэ, тиижэ арһашье элдэжэ үзөөгүй даа. За, тиигээд ехэ гоёор хэлэжэ үгэһэн байнат, за. Баярлаа, баяртай. Баяртай, баярлаа.